Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Кәтол ақыҭан Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Вахтанг Гәаланӡиа ибаҟа аадыртит. Абаҟа ашьақәыргылара алыршахеит ақыҭауаа иҟарҵаз аԥшьгареи ацхыраареи рыбзоураны. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба дидикылеит Нхыҵ-Кавказтәи афедералтә университет аректор инапынҵақәа назыгӡо Татиана Шабзыхә. Ареспубликатә унитартә наплакы «Аԥсны аихамҩа» амашинист, ахәҭақәа реизгаҩцәа уҳәа акадрқәа ирышьҭоуп. Шәара ишәзыԥшуп хәыда-ԥсада аҵара, ауалафахәы бзиа. Цәыббра мза 16, 1993 шықәса. Ари арыцхә аԥсуа жәлар рхақәиҭратә қәԥараҿы даараӡа акраҵанакуеит. Ари амш аҽны Аԥсны мрагыларатәи мраҭашәаратәи архәҭақәа аамҭакала ажәыларахь ииасуеит Аԥсадгьыл аӷа иҟынтәи аҭарцәразы. 32 шықәса раԥхьа абри амш аҽны ахҭысқәа рымҩаԥысшьа ҳарзыхынҳәуеит, Аԥсуа телехәаԥшра архивтә нҵамҭақәа. 1993 шықәсазтәи Шәачатәи аиқәышаҳаҭрала ареспублика иалыргахьан аԥсуаа ирыцхраарц еибашьра иааз. Афронт ацәаҳәақәа рахь инаган ахысрақәа раанкыларазы аиқәышаҳаҭра анагӡашьа иахылаԥшуаз Урыстәыла ари аԥсуааи ақырҭқәеи рхаҭарнакцәа. Аха аиқәышаҳаҭраҿ ихадаз, Аԥсны азакәантә еиҳабыра Гәдоуҭантәи Аҟәаҟа рырхынҳәра алдыршомызт Қарҭтәи аиҳабыра. Абхазская сторона неукоснительно следует условиям этого соглашения. К большому сожалению, грузинская сторона фактически сорвала выполнение этого соглашения, но мы надеемся, что благодаря посреднической роли России, которая является в то же время гарантом этого соглашения, условия этого соглашения будут выполнены. Силы, которые заинтересованы в том, чтобы законные органы власти не вернулись в Сухум, на 9 число как раз они наметили и 9 числа провели митинг. И на этом митинге протащили, значит, такие лозунги, что вот не допустим, так сказать, возвращения абхазов в Сухум. Аԥсны анапхгара рзы еилкаан еибашьра иааз еибашьрада ишымцоз. Цәыббын 16 рзтәи ажәылара еицалагеит мрагыларахьтәи мраҭашәарахьтәи афронтқәа реибашьцәа. Уажәы асааҭ 2 ыҟоуп, сааҭк уажәаԥхьа абри ацҳа иқәсын, нас ладантәи абра Аҟәа ақалақь иалалеит ҳаруаа. Макьана ахысрақәа ус имаҷуп, знык-ҩынтә хысроуп иҟоу, аха макьана иҟоу ҭынчроуп, ԥхьаҟа аҭагылазаашьа шцо, нас ишәеилҳаркаауа. Ашьҭахь еилкаахоит ақырҭқәа Шәачатәи аиқәышаҳаҭра аԥҟарақәа еилаганы абџьари аџьаԥҳани ҵәахны ишрымаз. Уажәтәи ҳара излаадыруа ала иаанханы иҟоуп абри абра Аҟәа абас 50 раҟара атанкқәа, 50 раҟара артиллериа, нас ауаагьы абас 5000-ҩык раҟара абџьар зку ауаа аанханы иҟоуп. Очамчыратәи афронт аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу? Очамчыратәи афронт аҿы аҭагылазаашьа иаҳа есааира ицәгьахоит. Уаанӡа, ижәдыруеит, амашьына еихсхьан, уажә иахагьы атанк ала ихьысит, ақыҭа иалахьысит. Убарҭ ртехникақәа рызегь Очамчыра еизырган, убра игылоуп. Макьана уаантә акгьы ықәрымгаӡацт. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа Аԥсны ралцаразы аԥсуаа аҵыхәтәантәи ржәылара раԥхьатәи амш инаркны, ақырҭқәа ҿагылара ӷәӷәа шыҟарҵозгьы, аԥсуаа ирылшеит урҭ рхьацара. 22 шықәса раԥхьа аԥсуаа мрагыларатәи мраҭашәаратәи афронтқәа рҟны еиҿыркааз ажәыларақәа рхықәкы нагӡан. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рыр рышьҭахьҟа ихьацаны, Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәааҿы аԥсуа бираҟ шьҭыхын 1993 шықәса сентиабр 30 рыҽны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Кәтол ақыҭан Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Вахтанг Гәаланӡиа ибаҟа аадыртит. Агәалашәаратә усмҩаԥгатә иалахәын Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба, адепутатцәа, ақыҭауаа, ауаажәларра, ашколхәыҷқәа. Абаҟа ашьақәыргылара алыршахеит ақыҭауаа иҟарҵаз аԥшьгареи ацхыраареи рыбзоураны. Абаҟа аартра аҳаҭыр азы Иуа Коӷониа ихьӡ зху Кәтолтәи абжьаратә школ аҿы анапылампыл асразы атурнир мҩаԥган. Уи иалахәын араион аҿынтә акомандақәа. Жәлар Реизара адепутат Вахтанг Гәаланӡиа иԥсҭазаара далҵит 2024 шықәса ԥхынҷкәын мза 19 рзы апарламент аҩныҵҟа иҟалаз ахысра иахҟьаны. Кәтолтәи абжьаратә школ аҟны даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ҭынчроуп. Хыԥхьаӡара рацәала еизаз рыбжьы ныҵакны еицәажәоит, аха ирзаанкылом ирҿыкьаса ицо рылаӷырӡ. Уажәы-уажәы иргәалашәоит Вахтанг Гәаланӡиа идҳәалаз ахҭысқәа. Иԥхарра, ихаҵгылашьа, игәыразра, ицәажәашьа, илафҳәашьа, имцаха ирыцроуп ицәыӡра. Араҟа ажәа мыцхәуп. Икаххаа иԥхо амра ашәахәа хаақәа ирхылҵуа аԥхаррагьы зынӡа аӡәгьы иныруам. Амшқәа наскьацыԥхьаӡа ахьаа еиҳа-еиҳа иӷәӷәахоит, имӷьаӡо хәраны. «Сыжәлар рхьаа сара исхьаауп». Иԥсҭазаара зегьы дзықәныҟәоз ари ахшыҩҵак ихьӡала иаадыртыз амемориалтә хаҳә аҟны иадҩылоуп. Уи аадыртит Вахтанг Гәаланӡиа иԥацәа, имаҭацәа, иашьа иԥҳа. Ахьӡ зҭынхаз аԥсра даиааиуеит. Вахтанг Гәаланӡиа ихьӡ иалагәдууп имаҭацәа. Дара шыхәыҷқәоугьы рабду иҭоурых ргәаҵа хәыҷы иҭарҵәахит. Угәхьаагара сабылуеит, сылаӷырӡ сҵәахуеит, уԥсы сыргәамҵыр ҳәа сшәоит. Ишԥасҭаху ԥхыӡзарц иҳахҭысыз ахҭысқәа, аха мап, зегь лабҿабоуп. Уи аҽны аҩныҟа умгьежьӡеит. Исызхаҵом, агәра сызгом. Зегьы дреиӷьын са сабду, ауаҩ бзиа, агәыбылҩы, иблақәа шашан, иажәақәа иашан. Бабу, ҳара ҳаан угәы нҳархом, аҵара ҳҵоит, цәгьара ҟаҳҵом, уԥсы ҭынчыз есымша, ҳабду зегьы иреиӷьыз, ҳгәаҵа иԥха. Ауаҩ гәыҭбаа, ауаҩ қьиа, аԥсуа чеиџьыка змаз, зыԥсадгьыл аԥеиԥш лаша зхьааз, ахаан ахьӡыргара иашьҭамыз аамысҭашәа, абас аӡәырҩы ргәаҵаҿы даанхеит Вахтанг Гәаланӡиа. Дара ирцәыцәгьоуп еснагь рааигәа иҟаз, жәаҟәышла имҩақәызҵоз, ииасхьоу аамҭала ихцәажәара. Изааигәаз, иқыҭауаа раԥхьа инаргыланы, аӡәырҩы Лиака ҳәа иарҳәон. Иахьа имшира аҽны ажәлар ҳқыҭауаа рыбзоурала иааҳартуеит игәалашәаратә баҟа. Вахтанг Гәаланӡиа излажәдыруа еиԥш, ауаа даара дырзааигәан. Ацхыраара риҭон, дызусҭазаалакгьы иҿы инеиуаз, дигәакьазшәа, диуазшәа, убыс дихаҵгылан, имаҵ иуан, дицхраауан. Иԥсҭазааран аибашьраан аума иааиҵаз рацәоуп, нас ақыҭа азыҳәан, Очамчыра араион, Аԥсны, дызхьымӡазгьы рацәахеит. Аха дзықәшәоз атрагедиа идыруазшәа, ҩыџьа аҵеицәа бзиақәа иааӡеит. Лиака иқәра шмаҷыз ҭаацәа бзиа аԥиҵеит. Иԥшәма ԥҳәыс Аџьынџьал-ԥҳа сбыкәхшоуп. Лаб абра дыҟоуп, Лаврик сукәыхшоуп. Умоҭацәа, Агәаланӡиақәа шәмоҭацәа, хәҩык амоҭацәа, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа имоуп Лиака. Убырҭ мацара рзыҳәан иуҳәар ауеит, значит, Лиака дыԥсӡам. Лиака дҳадгылам, абра азыҳәан хәыҷык, хәыҷык акәым, иашоу асҳәап, ҳгәы иалоуп даараӡаха. Анцәа иҳаҭәеишьар, Лиака дызҿыз еихаҳаны абарҭ ахәыҷқәа инарыгӡо ҟалоит. Аԥсны Жәлар Џьынџьтәылатә еибашьра аналага, игәы мыҭрыскәа ашыра далагылеит. Далан актәи аполк, аҩбатәи абаталион агәыԥ «Дельфин». Аԥсра иацәымшәакәа аӷа иҿагылаз аибашьҩы ҩынтә дырхәхьан. Иааирԥшыз ахаҵареи агәаӷьреи рзы ианашьан «Агәымшәараз» амедал. Вахтанг Гәаланӡиа еснагь агәра игон иԥсадгьыл ихьыԥшымкәа ишәҭыкакаҷуа ҳәынҭқарраны ишыҟалоз. Иуадаҩыз аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раан иҩызцәа, игәакьацәа иваргыланы ихатә ус ааиртит. Еиҿикааит ахырхарҭа рацәа змаз абизнес, шәҩыла усурҭа ҭыԥла еиқәиршәеит. Иқыҭа иамоу ауадаҩрақәа ибзиаӡаны издыруаз, илшареи имчи дырмеигӡакәа, имаҷымкәа иқыҭа дазааԥсахьеит, иқыҭа мацара акәымкәагьы. Ус идҵаалоз, усыцхраа ҳәа иазҳәоз аӡәгьы даанижьуамызт деихамыҵгылакәа. Лиака убас ԥсабарала дшан. Ӷәадатәи абжьаратәи ашкол иблала ианиба, хара имгакәа, арҵаҩцәа руада иахьатәи аҭагылазаашьа иақәшәо ихатә харџьала еиҭарҿыцны иаҳзыҟаиҵеит. Ацхыраара ахьаҳҭахыз еснагь дҳавагылан. Аныҳәақәа раан ҳҵаҩцәа хылаԥшрада иаанижьуамызт, есымша рыргәырӷьара дашьҭан. Ҳгәыӷрақәа зегьы здаҳҳәалоз иара иакәын. Аҵыхәтәан угәы узырхьуа зегь раасҭа иҟалаз, иҭахара мышк шагыз, ахәылбыҽха иара ихаҭа амашьына дацны ашкол аҿы инаганы иҳазкеиԥсеит абӷанҷ. Адырҩаҽны аҭаацәеи арҵаҩцәеи абӷанҷ аихырӷӷара ҳшаҿыз иааҳалаҩит ажәабжь хлымӡаах, Вахтанг Владимир-иԥа иԥсҭазаара ҿахҵәеит ҳәа. Ари агәрагара уадаҩын. 2022 шықәсазы Вахтанг Владимир-иԥа Кәтолтәи алхырҭатә ҭыԥ хадала Аԥсны Жәлар Реизара абыжьбатәи ааԥхьара адепутатс далхын. Вахтанг Гәаланӡиа активла далахәын Жәлар Реизара аусура, ҭакԥхықәрала дрызнеиуан инапы ианыз аусқәа. Уи изанааҭтә дырреи иԥсҭазааратә ԥышәеи ааԥшит аекономикатә политикеи ареформақәеи аинформациатә технологиақәеи реилак аҿы, иара убас аграртә политикеи аԥсабаратә ресурсқәеи аекологиеи реилак аҟны иусураан. Иҩызцәа иазгәарҭон азакәанԥҵаратә аԥшьгамҭақәеи хра злоу атемақәеи рылацәажәара ишәаны-изаны дышрызнеиуаз. Хымԥада, даараӡа иуадаҩуп иацы иувагылаз ауаҩԥсы иахьа уганаҿы даныҟам, данувагылам ихцәажәара. Аха абар уажәшьҭа 10 мыз инарзынаԥшуа аамҭа цеит дҳавагыламижьҭеи. Ари ҳазегьы ҳзын хьаа дуӡӡоуп, итрагедиоуп. Аамҭа цоит ԥхьаҟа, аамҭа иара атәы ҟанаҵоит. Ажәлар рҿы убас рҳәоит, аамҭа ахәра арӷьоит ҳәа, аха ашьҭа аанхоит. инарзынаԥшуа апарламент аҿы аус еицаҳуан. Ари аамҭа иалагӡаны иҟаиҵаз иџьабаа даараӡа ирацәоуп. Абра ибзианы иалацәажәаны ирҳәеит, иҟаиҵоз инициативақәа рыла имаҷӡамкәа алагалақәа шыҟаз. Иҳадаҳкылоз аԥҟарақәа, аԥҵарақәа, адҵақәа, абригь зегьы азгәаҭаны, аԥсуаа рҿы ишырҳәо еиԥш, ишәаны, изаны, икапанны, сыуаажәлар иабанӡарыхәоу, ма иабанӡарԥырхагоу ҳәа дазхәыцны акәын идикылоз аԥҵарақәа шидикылоз. Вахтанг Владимир-иԥа алагаламҭа ҟаиҵеит жәларбжьаратәи апарламентбжьаратәи аимадарақәеи аџьынџьуаа рҟны аимадарақәеи рырӷәӷәаразы Жәлар Реизара аусураҿы. Иара дрылахәын Москва имҩаԥысыз Белоруссиеи Урыстәылеи Реидгыла парламенттә еизара аилатәара, 2024 шықәсазы Ареспублика Калмыкиа иҟаз Алада-Урыстәылатәи апарламенттә ассоциациа аконференциа аусура. 2023 шықәсазы иҩызцәа адепутатцәеи иареи ацхраауан Шьамтәылеи Ҭырқәтәылеи рҟны адгьылҵысра аԥхасҭа знаҭаз ацхыраара рыҭара азҵаарақәа рҭыԥ рықәҵара. Адепутат Вахтанг Гәаланӡиа иусурҭатә ҭыԥ аҿы иҟалаз ахысра иахҟьаны иԥсҭазаара ҿахҵәеит. Ауаҩы бзиарас иҟаиҵо зегьы наҟ-наҟ иԥылоит рҳәоит, аха араҟа аиашара ыҟоу иҟаму ҳәа иаалак-ҩакит дыздыруаз зегьы. Избанзар, Лиака ҳәа ззырҳәоз Вахтанг Гәаланӡиа иԥсҭазаара зегьы иԥсаԥу аусқәа ирзикхьан. Зқыҭа, зраион амаҵ азызуаз, ԥсыцқьарыла аус зуаз, аибашьраҿы аӷа хәымга ихы иацәцаз Вахтанг аҭынч ԥсҭазаараҿы иқәшәаз ахы иԥсҭазаара ҿахнаҵәеит. Абаҟа аартра аҽны Иуа Коӷониа ихьӡ зху Кәтолтәи абжьаратә школ аҿы анапылампыл асразы аицлабра мҩаԥысит. Уи рхы аладырхәит Очамчыра араион ақыҭақәа рҟынтәи акомандақәа. Вахтанг Гәаланӡиа иҭынхеит хҩык ахшара, ирызҳауеит имаҭацәа. Ихьӡ зҳәо амемориалтә хаҳә аадыртит ирамш аҽны, иара ихыҵуазаарын 56 шықәса. Дзыгхаз иҭаацәа мацара ракәым, еибаркны иман иуацәа, игәылацәа, иқыҭауаа. Зегьы баагәарас дрыԥхьаӡон. Аԥсуаа рҿы ирҳәоит, ауаҩы идунеи аниԥсахлак, уԥсаҭа ахьыхьыршо иҟалааит ҳәа. Уԥсаҭа ахьыхьыршо иҟаларц азыҳәан, адәы уанықәу хьык уаԥсазароуп. Абас, зынӡа қәра дуӡӡак шнимҵазгьы, Вахтанг Гәаланӡиа иҭоурых шәҟәы дуӡӡак ианӡалом. Инуҵаз акәым, ишнуҵаз ауп рҳәоит. Шьазина Ханагәаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Акоманда-штабтә ҽазыҟаҵарақәа ирылагеит Аԥсны Атәылахьчара аминистрраҿы. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны акомандаҟаҵаҩцәеи аштабқәеи аибашьра иазааигәоу аҭагылазаашьаҿы амчтәи, иара убас еиуеиԥшым абџьарқәа рхархәаразы аԥышәа шьҭыркаауеит. Иара убас азеиԥш архәҭатәқәа рҿы ахысрақәа мҩаԥгахоит аҽазыҟаҵарақәа ирыдыԥхьало амчқәа зегьы алархәны. 2025 шықәсазы арра аҽазыҟаҵарақәа рыплан инақәыршәаны ари аусмҩаԥгатә азгәаҭоуп цәыббра 18-нӡа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба иусԥҟала сынтәа Владислав Арӡынба ишықәсны ирылаҳәоуп. Уи ихьӡ акамыршәразы Аԥсны араионқәа зегьы рҟны имҩаԥысуеит еиуеиԥшым акультуратә усмҩаԥгатәқәа. Цәыббрамза 18 рзы Аԥсны Акультура аминистрра ихацнаркуеит апроект ҿыц. Ҳтәыла араионқәеи ақыҭақәеи жәпакы рҟны Владислав Арӡынба изку афотоцәыргақәҵақәа мҩаԥгалахоит, афильмқәа дырбалахоит. Цәыббрамза 18, 15 сааҭ рзы Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-Аԥша амузеи аҟны иаатуеит Аԥсны раԥхьатәи Ахада изку ацәыргақәҵа. Анаҩс идырбахоит иара изку адокументалтә фильм. Аԥсны Жәлар Реизара Аиҳабы Лаша Ашәба дидикылеит Нхыҵ-Кавказтәи афедералтә университет аректор инапынҵақәа назыгӡо Татиана Шабзыхә. Иазгәаҭатәуп, 10 шықәса ишреиҳау ари ауниверситети Аԥснытәи ауниверситети аусеицура ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра. 2016 шықәса инаркны 66 программа рыла 3000-ҩык инареиҳаны аспециалистцәа рпрофессионалтә ҩаӡара шьҭырххьеит Нхыҵ-Кавказтәи афедералтә университет аҿы. Рады приветствовать вас от имени депутатов Народного собрания. Знаем, что буквально совсем недавно вы заняли эту ответственную позицию руководителя федерального университета. Мы с этим вас поздравляем. Уверены, что то сотрудничество, которое развивалось между СКФО и Республикой Абхазия уже на протяжении более 10 лет, оно будет продолжаться в том же конструктивном ключе. Оказываете большую помощь и поддержку нашим специалистам, преподавательскому сообществу. Много представителей Абхазии уже прошли курсы повышения квалификации, стажировку определённую в вашем вузе, поэтому за это вам огромная благодарность. Рассчитываем на то, что этот курс при вашем руководстве будет продолжен, а наше взаимодействие будет расширяться и приумножаться. Добро пожаловать! Однозначно мы готовы к сотрудничеству, очень благодарны за тёплый приём. Я думаю, что в дальнейшем мы готовы также сотрудничать по всем направлениям, потому что, ну, для меня Абхазия, она тоже очень близка. Судя по фамилии, вы это тоже прекрасно понимаете. И быт, отношения, всё это я, конечно, с самого детства воспринимаю достаточно серьёзно и очень близко. Поэтому мы готовы к сотрудничеству. Со своей стороны хочу сказать и пригласить вас в Северо-Кавказский федеральный университет. Буду очень рада встретить, показать наш университет, рассказать о наших преподавателях, о студентах. Может быть, пройти дополнительно, может быть, вы встретитесь со студентами, с преподавателями, провести встречу. Для нас это тоже было бы очень приятно. Может быть, ваши преподаватели, ваши депутаты встретятся с нашими сотрудниками и студентами. Мне кажется, это достаточно было бы интересно, может, на первых порах дополнительно продолжить наше сотрудничество. Аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Аԥсны аҵара аминистрреи Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университети. Аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит ареспублика аҵара аминистр Ханна Гәынԥҳаи Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аректор инапынҵақәа назыгӡо Татиана Шабзыхәи. Аԥсны аҵара аминистрреи Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университети аусеицура рыбжьоуп 2014 шықәса инадыркны. Цәыббрамза 16 рзы рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа шьақәзырӷәӷәо раԥхьатәи официалтә усшәҟәуп. Иара убас Ханна Гәынԥҳаи Татиана Шабзыхәи аҭааит Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ. Ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра амҽхак иҭагӡаны уаҟа имҩаԥысуеит арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳаразы акурсқәа. Аурыс шәҟәыҩҩы Константин Симонов диижьҭеи 110 шықәса аҵра иазгәаҭан Дмитри Гәлиа илитература мемориалтә музеи аҿы. Ахәылԥаз аҿы идырбан архив, Константин Симонов ибжьы ҭаҩны иахьыҟаз. Ашәҟәыҩҩцәа, иара убас ахәылԥаз иалахәыз Симонов иажәеинраалақәа урысшәалеи аԥсышәалеи ирыԥхьеит. Ари аусмҩаԥгатә еиҿнакааит Аҟәа иҟоу Москва аҩны, Москва аиҳабыра рыцырхрааны. Константин Симонов иажәеинраала аԥсышәала даԥхьеит Аԥсны жәлар рартист Кьасоу Ҳагба. Агәра ргааит ани аԥеи сшыҟам сеибганы, сҩызцәа ԥшыз иахьеи уахеи, аҽҳәаҿы икәшаны инхырҭәалааит сара сзы, ҿымҭ инеикәшаны. Быԥшыз, аха уажәазы ибымжәын, бааԥшы. Бысзыԥшыз, схынҳәуеит саргьы аԥсрақәа зегьы рцас, исзыԥшым ирҳәашт уи азгьы, уи деиқәхеит зынӡас. Дыршьа рзаҭом дара, санбылуаз хара, бзанҵык бызҟәамҵуаз аԥшра сшеиқәнархаз сара. Сшеиқәнархаз дырша ҩыџьа ҳауп. Усоуп назҳара, уаҩ илшахьоу инеиҳауп ибылшаз азыԥшра. Дранда ақыҭан афымцатә цәаҳәақәа реихшарҭа аҭыԥ аҟны ацхыраагӡатә станциа ҿыц ақәыргылараз аусурақәа цоит. Урыстәылантәи иаахәан иаагоу ари астанциа амчхара акырӡа идууп. Ақыҭауаа фымца лашарала реиқәыршәаразы алшарақәа ӷәӷәоуп. Уаанӡа иқәгылаз 6 мегаваттк ракәызҭгьы амчхара иамаз, аҿыц 16 рҟынӡа инаӡоит. Аусурақәа хыркәшахоит ҳазҭоу амчыбжь иалагӡан. Иахьа ақәыргылара ҳазҿу абри ижәбо атрансформатор амчра шьҭаҳхит. Аподстанциа, Драндатәи аподстанциа ажәлар рахь ицоит, ижәдыруеит, еиҭа ара ҳаирбаӷәаза иаадыртыз уахьгьы ицоит азыҳәан, ақәыӷәӷәарақәа рацәахеит азыҳәаны. Уи, жәаҳәарада, уи ҳаирбаӷәаза акәӡам, уи ажәлар рзыҳәангьы ибзиоуп, амч ӷәӷәоуп. Ақәыӷәӷәарақәа шыӷәӷәоу ала сынтәа, сынтәа акәым, вообще уажәы ижәдыруеит. Убри азыҳәаны абыс амчра шьҭыхра ҳаҿуп абри аподстанциа. Мчыбжьык аараҵуеит, нас ара ари иахьықәҳаргылогьы аҭыԥ иҭарҭәаны егьины ишахәҭоу, иара апроект ишахәҭоу ала иҟаҵатәуп азыҳәаны, мчыбжьык аараҵуеит, иҭадырҭәеит, ишьҭырхит, арельсқәа ықәдыргылеит, иахьа ақәыргылара ҳаҿуп. Ушьҭа аизгара ԥыҭк ҳадхалап ҳәа саам, абри амчыбжьы лалагӡаны. Игәаҳҭеит ианааҳга, жәаҳәарада ара иаарган, игәарҭеит, агәаҭара зегьы ахыжьны, шеибгоу дырны, абыс иааганы ақәыргылара ҳаҿуп. Аиааира амш азы Аԥсны араионқәа рҿы еиуеиԥшым аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа азгәаҭоуп. Убас Мықә ашҭа иаҭаауа рырманшәалараз уахь уназго амҩаду иагу иабзоу аҟаҵара напы аркуп. Арҽеиратә усурақәа рымҩаԥысшьа гәарҭон Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Очамчыра араион ахада Алхас Кациа, акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Демир Гамсаниа. Иԥсҭазаара далҵит арҵаҩы Шьалуа Кәаҷаҷа-иԥа Қаџьаиа. Иара 45 шықәса Очамчыра араион Арасаӡыхьтәи абжьара школ аҿы рҵаҩыс аус иуан. Аԥсуа бызшәеи алитературеи риҭон. Аԥсуа нхаҩ шамаха идгьыл ныжьны, хьатәи аамҭа иҟалаз аҟныгьы иныжьны имцар акәын. Дцозаргьы аӡә даагыларгьы рынхара мырӡкәа ихылаԥшыр, рнышәынҭрақәа ирхылаԥшыр, абри бзиоуп. Шәара аҷкәынцәа нас ари аакыланы рхы-рыхшара узныҟәгом. Уи ҟауҵарц азыҳәа адгьыл дугьы аҭахуп, адгьыл бзиагьы аҭахуп, арахә рацәа нҵаны иумазар акәымзар, иахьа аамҭа дара иуадаҩуп иаша азыҳәа ахныҟәгара азыҳәа. Қәа зегь ыҟоуп, аха уи изылшо изы ақыҭараҟны иахьа аӷьраҳәа инхо ауаа ыҟоуп. Убыс егьыҟазароуп. Ҳқыҭа аны шамаха уаҩ дымцаӡеит. Иаагылеит, аҷкәынцәа рцазаргьы, аӡӷабцәа хаҵа ицазаргьы рыҩнаҭахь иԥшуеит. Ари ҳаҩны ари сара ҳаҟоуп, ҳажәит, аха зегь дыроуп, есхәаша, есцаԥшазаргьы аҩны иҟоуп. Аҭацацәа аауеит, иаҳҭаху, иҳабзоу ҟарҵоит, уи аҩнаҭа кармыжьроуп. Аҩнаҭа аԥсадгьылуп. Ауаҩы аҩнаҭа иԥсадгьыл иҩноуп. Иҩны шаҟа дахаҵгылаз, иҩнаҭа шаҟа еиҿикааз ауп аҳәынҭқаррагь шеиҿкаахо. Аҩнаҭа еиҿкаамзар аҳәынҭқарра узеиҿкааӡом. Аҩнаҭақәа шаҟа еиҿкаау аҳәынҭқарра маншәалахоуп. Аҳәынҭқарра зырманшәало ауаа рами? Убриоуп са сгәаанагара. Аспециалистцәа разымхара. Ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны аихамҩа амашинист, ахәҭақәа реизгаҩцәа уҳәа акадрқәа ирышьҭоуп. Шәара ишәзыԥшуп хәыда-ԥсада аҵара, ауалафахәы бзиа. Амашинист, уи ицхырааҩ, ахәҭақәа реизгаҩ, акырӡа азҿлымҳара змоу занааҭқәоуп иахьазы Аԥсны аихамҩаҿы. Ари анаплакы акадрқәа рхарҭәаара шәазыхиазар, шәааццакы. Дарбанызаалак аусура зҭаху имоуп алшара хәыда-ԥсада хыхь зыӡбахә ҳәоу азанааҭқәа анапахьаагара. Уимоу, қәҿиарала аԥышәарақәа зҭиз иаразнак аусура дрыдыркылоит. Абраҟа иҳәатәуп, аҵаратә процесс шымҩаԥысло мызкы инаркны хәымз рҟынӡа, иара уигьы ауалафахәы ақәуп. Абыржәы иахьа ҳҳәозар, абарҭ адепо аганахьала амашинистцәа, абарҭ алаҳәара иҟаҳҵаз амашинистцәа, убарҭ дара рцхырааҩцәа, помощникцәа ҳәа ҳазҿу, убарҭ иахьа иҳагуп аиашазы. Убас аамҭа ҟалеит, аидара мҩаԥгатәуп, адәыӷбагьы ыҟоуп, аха иақәтәоу даҳмоу аҟынӡа ҳнеит. Изҳарҵо, иахьа иааиз, ҩымз-хымз убригьы аҵара ахьынӡеиҵуа, абра аҭыԥ аҿы, иара изанааҭ ахьынӡеиҵо, убригьы лафахәы иоуеит, ҳҳәап, 30 еиҳа анакәзаргьы убас иоуеит. Нас иара изанааҭ аниоулагь аамышьҭахь, иара изанааҭ ала аусура даналагалакгьы, аиашазы, ини-ҩажәи еиҵны лафахәы имоу убас аҭагылазаашьа ыҟоуп иахьа. Убри аҟынтә, изҭаху, изҵар зҭаху, изаур зҭаху, еиҭах исҳәахуеит, ҳадыԥхьалоит иааиратәы. Аԥсны аихамҩахь аусура инеирц зҭаху аԥышәа змоу аспециалистцәа рнапхгарала азыҟаҵара дахысуеит, уи шьақәгылоуп атеориеи апрактикеи рыла. Ауаҩы макьана ашкол иалгаз иоума, даҽа заанаҭк змоу иоума аихамҩаҿы ҿыц иааиуа, убри абас ҳаидгылоит аԥхьатәи, иуҳәозар, абра иус нас иоуа заанаҭ аҿы, ҳҳәап, адепо аҿы, убра днеины производственное обучение ҳаизышьҭоу еиԥш убас аҭыԥ аҿы иара убри изанааҭ идырбоит, идырҵоит, нас иниҵалак аамышьҭахь акомиссиа ыҟоуп абра, аекзаменқәа ҟаҵаны, нас днаҳашьҭуеит ихала аусура ашҟа. Убас акы хырхарҭак ыҟоуп. Иазгәаҭатәуп, Аԥсны аихамҩа аҟны есқьынагь еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аспециалистцәа шырҭаху. Убри азы анаплакы азыхиоуп аихамҩа иатәу азанааҭқәа алызхуа аҿар Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рышҟа ашьҭра. Урыстәыла иҟоуп абра Юг ҳәа нас абра инаркны Краснодарума, даҽакоума, Ростовума, егьырҭ ақалақьқәа рҿоума, абарҭ апрофессионалтә училищеқәа ҳәа иҟоу, насгьы атехникумқәа роума, мамзаргьы аиҳараӡатәи, нас, абри аҵараиурҭақәа иҟақәоу рҿы аихамҩа иадҳәалоу азанааҭқәа ахьурҭо, убрахь згәы иаҭахны аҵара зҵара зҭаху, убри алзхыз, убригьы ҳаицхраауеит, цхыраарас иҟаҳҵо убриоуп, абри ашәахтә ыҟами аҵара азыҳәан есышықәса иршәо, убри изаҳшәоит. Ажәакала, Аԥсны аихамҩа азыхиоуп аспециалистцәа разыҟаҵара, иара убас усурҭатә ҭыԥла реиқәыршәара. Анҵамҭаҿы зыӡбахә ҳәоу азанааҭқәа рыла аусура зҭаху шәадҵаал Аԥсны аихамҩа акадрқәа рыҟәша, мамзаргьы шәасыр шәылшоит аекран аҟны ижәбо ателеномер ала. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ахра Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Ахаша цәыббрамза 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аҳауа аҽеиҭанакуеит, амш анҵәамҭаз ҭыԥқәак рҿы ақәа алеира алшоит адыд-мацәыс ацны. Уахынла 12-17, ҽынла 19-24 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 24 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.